सोबागदेला लागिरी, अनि छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदेला लागिरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी भबान मुला। तिनीला बचन चा विशेष लसी ङाइ चुह्रङ् लसी भबान मुला। तिग ह्राङसे छार जुनी याङ्जी भिबा शीर्षकरी ङाइ ताम तिनी बचनग्‍याम पाङ्‌योला म्‍हन्‍जी। है, ह्राङसे तिनी छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? ह्राङ य्‍हाङसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? अथवा छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदे खाइह्रङ्बा ततोःला, थे विषयरी ङाइ ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। हालेलुया। धन्‍यवाद। य्‍हाङ दारेम चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ चु धुइरी दोस्रो कोरिन्‍थीला किताब 5 ला 17 पद ङाइ ह्राङनीला गुङरी तामाङ ग्‍योइरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, थेतबासेलमा चुदे खालै म्‍हि येशूदेन छ्‌याम गिक तजी भिसम, तसी जिन्‍बा मुला भिसम थे छार दोसी जिन्‍बा मुला। पुरानो तामगदे जम्‍मान म्‍हासी निबा मुला, च्‍यागो, थे जम्‍मान, थेला जम्‍मान तामगदे छार तसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङला दोस्रो कोरिन्‍थीला किताब 5 ला 17 री च्‍याजी भिसम, खालै म्‍हि ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम तजी भिसम, थेसे छार जुनी याङ्बा मुला। च्‍यागो, थेला जीवनरी मुबा पुरानो तामगदे म्‍हासी निबा मुला, छार जुनी याङ्बा मुला। हालेलुया। छार तामगदे खमुला। है, कोही ख्रीष्‍टमा छ भने त्यो नयाँ सृष्टि हो, पुरानो कुरा बितिगएको छ, हेर, नयाँ आएको छ। नेपालीमा, नेपाली ह्रङ्सी पाङ्बा भिसम, तामाङरी चा खालै म्‍हि येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तबा मुजी भिसम, थेला जीवनरी चा छार तामगदेसे गे लबान मुला, च्‍यागो, पुरानो तामगदे निसी जिन्‍मुला, तिग्‍दा भिसम थेला ल्‍हुइ चा छार तबा मुला। हालेलुया। थेतबालमा तिनी ह्राङनीदा है चु जुम सेवा संगतिरी प्रत्यक्ष सिस्‍युबा, अनि लाइभरी च्‍यास्‍युबा य्‍हाङला जम्‍मान च्‍याखेनगदे, ङ्‌यान्‍खेनगदे परमेश्‍वरला बचनना ताम य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा तिग मुला भिसम ह्राङनीसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? तिनी य्‍हाङला चु फेसबुक लाइभरी ल्‍हानान नन क्रिस्चियन, ख्रीष्‍ट ङोआसेबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेसे चिबान मुला। अनि चुरी बचनसे ता तिग पाङ्‌मुला भिसम य्‍हाङला जीवन है, य्‍हाङ चा छार जुनी याङ्बागदे। हालेलुया। प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन गिक तबा म्‍हिगदे, प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तबा म्‍हिगदे, येशूरी विश्‍वास लबागदे चा पुरानो तामगदे म्‍हासी निबा छार जुनी याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। छार जुनी याङ्बा। थेदा कारण लमा तिनीधोना ह्राङनीसे छार जुनी याङ्बा आरे, छार ताम घोबा आरे, छार ताम सेबा आरे भिसम थे छार जुनी छार ताम चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टसे छार जुनी याङ्तोःमुला। थे य्‍हाङदा छार जुनी पिन्‍बा छार ग्‍यालाम, छार थार्बाला ग्‍यालाम चा मात्र प्रभु येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍ट बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। जुन म्‍हि येशूदेन जोडब तला, जुन म्‍हि येशूदेन विश्‍वास लला, जुन म्‍हिसे येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी ह्राङला सेमहेन्‍से स्‍वीकार लला, सुङसे ग्रहण लला, सुङसे पाङ्ला, थे म्‍हिला जीवनरी चा छार ताम तला। हालेलुया। अनि ओह्रङ्सीन परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन यूहन्‍नाला किताब 3 ना 5 री च्‍याजी भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, खालै म्‍हि छार तसी आकेतेधोना परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी निबारी आखम। हालेलुया। छार तसी आकेतेधोना अथवा आनतेधोना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी, परमेश्‍वरला राज्‍यरी, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी निबारी आखम। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङ प्रभु येशूरी विश्‍वास लबारी खाँचो मुला। येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना भिसी ङोसेबारी खाँचो मुला। थे कारण लमा तिनी चुरी ङ्‌यान्‍बा लस्‍युबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ह्राङनीदा ङाइ चु अनुरोध लला, ह्राङसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? ह्राङला जीवनरी छार ताम सुरु तजी कि आतजी? ह्राङला जीवनरी छार गे सुरु तजी कि आतजी? परमेश्‍वरला बचनसे ह्राङ जाँचब लस्‍युगो। है, तिनी ह्राङ सदन ते दुःखरी मुला, दुङालरी मुला, क्राबक्रिङबा न्‍हङरी, रोग व्यथा न्‍हङरी मुला, है, अनि समाजला बन्धन न्‍हङरी मुला, समाजला कुसंस्कारला बन्धन न्‍हङरी मुला, रीतिसे रित्‍याब लबान मुला, थितिसे नाङ्सी थान्‍बान मुला, थिजब लबान मुला भिसम तिनी ह्राङ थेग्‍यामसे थार्तोःसेला मुला। थेग्‍याम थार्बा ग्‍यालाम चा छार जुनी छार ग्‍यालाम चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। थे कारण लमा चुरी पाङ्बा मुला, परमेश्‍वरला बचनरी खालै म्‍हि येशू ख्रीष्‍ट गिक तजी भिसम थेला जीवन चा छार जुनी याङ्बा मुला, पुरानो ताम म्‍हासी निमुला, थेला ल्‍हुइरी छार गेगदे तसी निमुला। हालेलुया। तिनी गाते विश्‍वासीगदे, गाते येशूरी विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेला जीवनरी च्‍यामा चा चु छार ताम म्राङ्बा आरे। तिनी ह्राङ साँच्‍चिन छार जुनी याङ्सी, ह्राङसे याङ्बा मुला भिसम ह्राङला जीवनरी, ङाला जीवनरी छार ताम म्राङ्तोःला। येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला जीवनरी म्राङ्तोःमुला। हालेलुया। य्‍हाङसे कोइ, य्‍हाङसे सेगे कि य्‍हाङला जीवन चा, येशूदा विश्‍वास लबागदेला जीवन चा येशू ख्रीष्‍ट ह्रङ्‌बा तबा मुला कि आरे? है, विशेष लसी चुरी पाङ्‌गु मुला, येशूदेन छ्‌याम गिक तसी भ्रबा म्‍हिगदे चा छार जुनी याङ्बागदे हिन्‍ना। पुरानो तामगदे चा म्‍हासी निबा मुला, च्‍यागो थेला जीवनरी छार तामगदे सुरु तबा मुला, छार जुनीगदे सुरु तबा मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङ प्रभुदा विश्‍वास लबागदे, येशू ख्रीष्‍टन थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी तेन्‍बागदे, य्‍हाङला जीवनरी छार गे तजी कि आतजी? य्‍हाङला जीवनरी छार ताम हाजी कि आहाजी? थे विचार लइ। तिनी ल्‍हानान ख्रीष्‍टियानगदे, ल्‍हानान येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदे, ल्‍हानान, है, ङाइ ख्रीष्‍टियान, 20 वर्षला ख्रीष्‍टियान, है, 10 वर्षला ख्रीष्‍टियान, हे, मैले त येशूलाई विश्‍वास गरेको 10 वर्ष भयो, घमण्डले हामी फुल्छौँ। तर वास्तवमा भित्र जीवन नयाँ भयो कि भएन, त्यो कुरो चाहिँ हामी नियाल्न जरुरी छ। अबको दिनहरूमा परमेश्वरको त्यो नयाँ कामहरू तपाईँ र मेरो जीवनमा भयो कि भएन? परमेश्वरला त्यो अचम्म उदेकला छार गेगदे तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम तजी कि आतजी? थे ताम चा य्‍हाङसे घोतोःबा मुला। हालेलुया। अनि ङाइ पाङ्‌बारी छेप चा चुनोन हिन्‍ना, तिनी ख्रीष्‍टियान तसी येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदेएनोन है, सुङसे चा प्रभुला महिमा लला, हालेलुया, स्तुति लला भिमुला, तर सेम चा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम आतमुला स्‍य्‍हू। य्‍हाङला बानी बेहोर चा परमेश्‍वरला ह्रङ्‌बा आतमुला। य्‍हाङला बानी बेहोर, य्‍हाङसे लबा गे, य्‍हाङसे पाङ्बा ताम चा परमेश्‍वरला जाग्‍याम याङ्बा छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदेला ह्रङ्‌बा आतमुला, सेगो। गाते समरी चु सोल्‍बा, छ्‌योइबा, थुङ्बा, है, चु बानी बेहोरगदे ख्‍लाबारी य्‍हाङ, चु पुरानो स्वभाव, च्‍यागो थेरी छार जुनी हाजी, पुरानो ताम चा म्‍हासी निजी भिमुला, तर पुरानो ठिमरीन य्‍हाङ चिसी धन्‍छ्‌यासी गे लबा तमुला। तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानगदे, य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदे, य्‍हाङ येशूदा ङोसेबागदे, येशूदेन गिक तबागदे, अनि छार जुनी याङ्सी भ्रबागदे, तिनी य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला सेवकाईरी, य्‍हाङला क्‍यारमारला छिमेकीगदेसे छार जुनी म्राङ्जी कि आम्राङ्जी? पुरानो ताम निबा म्राङ्जी कि आम्राङ्जी? चु ताम य्‍हाङसे घोतोःमुला। अनि विशेष लसी छार जुनी याङ्बागदे, छार गेरी भ्रबागदे चा खाइरा मुद्दा दोल भिमल बाली। चुरी प्रभुसे पाङ्‌बान मुला, खालै म्‍हि प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तसी जिन्‍बा मुला भिसम, थेला जीवनरी छार गे तबा मुला, छार जुनी हाबा मुला, पुरानो तामगदे म्‍हासी निमुला, च्‍यागो थेला जम्‍मान ताम चा छार तबा मुला। हालेलुया। ह्राङ छार तजी कि आतजी? य्‍हाङला गे छार तजी कि आतजी? य्‍हाङला छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? चु विचार लइ। अनि चु दोस्रो कोरिन्थीला किताब 6ला 17 पदरी पाङ्मुला, छार जुनी याङ्बागदेदा, छार गे लबागदेदा, येशूदेन छ्‌याम भ्रबागदेदा चुरी सुङ्बान मुला, थे तबाइलमा एनीगदे थेनीगदेग्‍याम फेसी खउ, थेग्‍याम थोन्‍सी खउ। नइबा गेगदे तिगैनोन आथुर्गो। नइबा गेगदे, नइबा तामगदे एन्‍से तिगैनोन आथुर्गो। ङाइ एनीगदेदा ङाला म्‍हि स्‍होला भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। जब येशूदेन छ्‌याम तला, जब येशू ख्रीष्‍टसे लोप्‍बा अन्‍छार भ्रला, थेह्रङ्बा म्‍हिगदे चा संसारला नइबा तामगदे, संसारला नइबा ठिमगदे ख्‍लासी हातोःला। हालेलुया। चुरी प्रभु, परमप्रभु परमेश्‍वर सुङ्बान मुला, थेनीगदे गुङग्‍याम थोन्‍सी खउ। है, नइबा ताम लबा, नइबा गे लबा, नइबा स्‍हे थुङ्बा, है, थेगदे न्‍हङग्‍याम चा थोन्‍सी खउ। त्यहाँबाट निस्केर आइज, आउ। अनि थेह्रङ्बा स्‍हेगदे एन्‍से आथुर्गो, आसम्‍गो, आचउ भिसी चु परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। ङाइ एनीगदेदा ङाला म्‍हि स्‍होला भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। ङा एनीगदेला आबा दोला, ओच्‍छे एनीगदे चा ङाला झा दोला भिसी जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। जुन म्‍हिगदे चा थे संसारला तामग्‍यामसे, ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम गिक तबागदे चा थे संसार तामग्‍याम फेला, त्यहाँ थेग्‍याम छुटब तला। थे आथुर्गो भिबसे थुर्बारी आत, आथुङ्गो भिबसे थुङ्बारी आत, आसम्‍गो भिबसे सम्‍बारी आत। थेग्‍याम्‍से थोन्‍बा म्‍हिगदेन छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदे हिन। हालेलुया। तिनी गाते पुरानो ख्रीष्‍टियानगदे, येशूदा धर्म, के अरे, येशू धर्म तेन्‍बागदे, तर येशू धर्म तेन्‍बा आहिन, येशूरी विश्‍वास लसी जीवन परिवर्तन तबा चा घ्रेन ताम हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लसी य्‍हाङला सेम येशूला लामा तजी क्या तजी, य्‍हाङला स्वभाव बानीबेहोर येशूला लामा तजी क्या तजी, थे ताम गोदो मुला। गाते म्‍हिगदे है, 10 वर्ष, 20 वर्ष ख्रीष्‍टियान तसै पनि झोलारी बाइबल थोबान भ्रला, शनिबारला दिन गुनु, अरू बेले चा भट्टी भट्टी भ्रला है। थेह्रङ्बा तजी भिसम थे स्‍हेग्‍याम य्‍हाङ छुटब तबारे, य्‍हाङ छार जुनी किन्‍बारे है। ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, य्‍हाङसे गोदोब चा ताम चु मुला दा। चु जम्‍बुलिङ ल्‍हानान थरीला धर्म कर्मला म्‍हिगदे मुला। अनि च्‍याजी नाम्‍सा नाम दा विशेष जे नेपालला सन्दर्भर च्‍याजी सम चु सियोनरी निबगदे, अनि ओरसे यहोवाला साक्षी भिबगदे, अनि चु सच्‍चाइ भिबगदे, अनि सत्सङ्ग भिबगदे ल्‍हानान फैलब तजी चु नेपाल य्‍हुल्‍सार सिगो। अनि थेनीगदेसे येशूलान बचन पुइसी भ्रला है, येशूला बाइबल छ्‌योइगदे पुइसी भ्रला, म्‍हङ तापतिर येशूला मिन किन्‍सी म्‍हङ ताप्‍ला है। अनि थेनीगदे चा नाम्‍सा नाम्‍सा तिग ताम चा चु आतोःबा नइबा ताम चा तिग लमुला भिसम है, सच्‍चाइरी नितोःबा, सत्सङ्गरी नितोःबा, चर्च निसै तबा है, जी आइराक सोल्‍सैनोन तबा, पूजा लसैनोन तबा, टिकदन जमाइनी तबा, फडा तम्‍बासैनोन तबा, चु जम्‍मान है जी आइराक झगडा लसैनोन तिगै आतबा, तर शनिबार चा सत्सङ्गरी हातोःजी, सच्‍चाइरी हातोःजी भिब खाला। चुह्रङ्बा कुरीति थिति नइबा ठिमगदे मुला। प्रभुसे चा सुङ्बान मुला, ङाला मिन एन्‍से बेर्थाइरी आकिन्‍गो है। 10 आज्ञा न्‍हङरी मुला, ङाला मिन बेर्थाइरी आकिन्‍गो। जम्‍मान म्‍हिगदेसे येशूला मिनग्‍याम म्‍हङ ताप्‍मुला जति है। तर येशूला ह्रङ्‌बा सेम चा य्‍हाङला जीवन तजी क्या तजी य्‍हाङसे विचार लइ। चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे चा थेन न्‍हङग्‍याम थोन्‍सी खउ। थेन्‍से थुर्बा स्‍हेगदे एन्‍से आथुर्गो, थेन्‍से थुङ्बा स्‍हेगदेसे आथुङ्‍गो, थेसे चबा स्‍हेगदेसे आचउ। थेग्‍याम थोन्‍सी खउ, ङा एनीगदेला परमेश्‍वर दोला, एनीगदे चा ङाला कोला दोला भिसी परमप्रभु जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर सुङ्बान मुला तिनी य्‍हाङदा। हालेलुया। चुरी ङ्‌यान्‍खेन तिनी ङ्‌यान्‍बान लस्‍युबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, तिनी येशू ख्रीष्‍टरी गिक तसी य्‍हाङ येशूग्‍याम छार जुनी याङ्बागदे, छार जुनीर भ्रबागदे चा थे जम्‍मान नइबा तामग्‍याम अलग ततोःजी। तिगेला येशूदा ङोआसेमाएनोन य्‍हाङ बापला ग्‍योङडारी, आइराकला पोङडारी स्‍युबागदे, दाबी येशूरी विश्‍वास लसीनोन थेनोन डारी य्‍हाङ तिनी स्‍युबान मुला, थेनोन डारी चिबान मुला भिसम य्‍हाङ छार दोसी केबा आरे है दा। चुग्‍याम य्‍हाङ फेनोन तोःला, चुग्‍याम य्‍हाङ थारेङ तनोन तोःला। प्रभुसे सुङ्बान मुला, थे थुर्बारी आताङ्बासे आथुर्गो, चबारी आताङ्बासे आचउ, अशुद्ध स्‍हेगदे एन्‍से तिलैनोन आलउ। चु अशुद्ध तामगदे एन्‍से आपाङ्‍गो, थे नइबा तामगदेग्‍याम एनी फेसी हउ, थारेङ तउ, थेन्‍देन संगत आलउ। येशूला ह्रङ्‌बा सेम दोसी भ्रउ भिसी प्रभुसे सुङ्बान मुला। थेतबालामा तिनी य्‍हाङला जुनी, य्‍हाङला जीवन साँच्‍चिन छार तबागदे हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ छार ग्‍यामरी भ्रइ, छार ताम लइ, छार गे लइ, परमेश्‍वरला राज्‍यला गेरी य्‍हाङ सेम गिक तसी ढिक्‍सी प्रभुला मुइको लइ, परमेश्‍वरला राज्‍य जम्‍मान म्‍हिदा थेःना लइ, जम्‍मान य्‍हुलबार दोना लइ। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मादा मोलमदेन स्‍युगै। चु बचन जे य्‍हाङ उत्साह याङ्गे, याङ्बा मुला, ङा ङाइ बढी उत्साह याङ्बा मुला कि साँच्‍चिन ङा चा येशूदेन छ्‌याम तसी छार जुनी याङ्बागदे, नइबा ताम, नइबा रिमठिम भ्‍याङ्‍सी भ्रबागदे। हालेलुया, हालेलुया। य्‍हाङला गाले रिति थिति रिमठिम बिदासी य्‍हाङ थे नइबा ठिम न्‍हङरी क्‍याल्‍सी चिमुबा थेग्‍याम्‍से प्रभु येशू तिनी तेःजी। येशूदेन गिक तसी य्‍हाङसे छार जुनी याङ्जी, छार गे लतोःला, छार ताम लतोःला। थे नइबा तामगदे, नइबा ठिमगदे चा य्‍हाङसे भ्‍याङ्‍बारी तयार ततोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ह्राङनीदा ङाइ चुनोन उत्साह पिन्‍ना, य्‍हाङ येशूरी गिक तसी छार जुनी याङ्बागदे। प्रभु परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मादेन गिक तसी छार जुनी, छार य्‍हुल्‍सारी निबारी तयार तबागदे, सदन तयार तसी भ्रइ। संसारला तामदा य्‍हाङसे भ्‍याङ्‍गे। आतोःबा नइबा ठिमगदे चा भ्‍याङ्‍गे, ज्‍यबा ठिमगदे चा जोगब लसी थान्‍गे, अनि ज्‍यबा ठिमगदे चा परमेश्‍वरला मोलमग्‍याम याङ्ला, येशूला अनुग्रहग्‍याम याङ्ला। चु ताम य्‍हाङ जम्‍मासे घोइ, अर्गुदा घोना लइ। हालेलुया। परमेश्‍वर मोलमदेन स्‍युगै। धन्‍यवाद। साँच्‍चिनै